Bu tutula ku Mputu, eh? Bantu be ko bahangulaka. Ko mpe bena balembo hangula. Ba yaya zola, ni mbote zeno, ntangu za mbote kwa luna. Lumbu tiaka, ni na bingula ku hata. Ni ta bingula bobo. Nzeri zonza na mama. Aka mambu ka wa têle, tuhanasene nsangu wana. Yandi wo ti: "Ah, ya kingandi we hayi. Ah, ya kingandi, eka muyôkesa na mwana mbote." Kata muyôkesa, ni ta mwana mbote. "Ah, ya kingandi, mbote bu ka batêle." E bu ka za toko me, eh, me kwa ta bambukila. Ka nzimbakana ko. Mbo bu ni ku zimbakana. Ntia nsamu ni ku zimbakana? Eh, eka bantu ka ba kwe tula ku Mputu, ka bafweti zaba bantu ko. Ntêla mo, me bu ni zimbakana nge. Mputu yi nayiza wa mfumfungu na ba, wo nzo mu zimina yizila. A me bu nayiza ku Mputu. Na tinuni na déjà. Tibuna nayiza ku Mputu. Bo ni ku zimbakana. Bo ni lembo fweti ku bambukila. Oh. Ayi ka bantu wantêle kani. Be bantu bana meno, meno. Kani na ku zimbakana ko. Tuhanasene nsangu wana. Donc, faut baya zola bantu ko monaka. Bantu babansoni ba kwenda ku Mputu, bantu bazimbakanaka. Bantu babansoni ba zimbakana bantu, ka bantu babansoni ko bahangulaka. Ko bena ku zitula ko vraiment, eh? Bieka ni bihaha, bieka ni mpandu. Zeka ni mpandu lu mona. Zeka ni mpandu lu mona. Mais en tout cas, c'est pas tout le monde, hein, c'est pas tout le monde. Il y en a qui savent d'où ils viennent et qui se souviennent des personnes qu'ils ont laissées au pays. Baya zola, dio ni diambu di bene nani. Matondo mamingi. Ni tia mwatu kwa.